Uwa kpa, ohanmwẹ ne uwa, ivbi mwẹ. Sir, Daddy. I tie uwa ne I khama uwa wẹẹ, ivbi mwẹ ni rre igue, iran gha rre vbe ẹre na. Ọni uwa lahọ, ọni uwa ye, uwa miẹn iran yi, uwa ho emwi kugbe. Ma a do gha ghẹ wẹẹ, a do kha wẹẹ, ọna ọtẹn mwẹ, ọna ovbi iye mwẹ, ọna ovbi iye mwẹ. Na lahọ, ọghe ohanmwẹ ne ọ rrọọ, ghẹ ya khama ruẹn. Osanobua ya yuyu ruẹ nẹ, ọ na ye ekhọe ne ọ ma ya yuyu ruẹ. Lahọ, ọ wẹ gua vuẹn, ẹre ọ ba vbe yi. Vbene u ka yin vbe owa na, lahọ, ku emọ hia kugbe. Ekhọe sunu mwẹ ni, ya gu iran yin, a miẹn emọ ni yi. Ẹi gha. Ọna, ọ si. Mẹ, afẹn mẹ. Ibi bẹ, ọni mẹ, ọkọ. My pikin. Come on. Papa, he say him children dey come. Your sister, your brother, dem dey come. From village. If dem come, no talk say no be my mama born this one. All of us, we go chop for one plate. We go share everything together. Mommy, me no get problem o. So far, make dem still take us as their own, abi? Yeah, they go take you. Papa! Papa! Oh, man, my kid go dey see. Na good. Venalo, na good morning. Toye. Papa, na see. Oh, God, my father. Papa. Tagbe, tagbe. Oh, come back. Na my papa be this o. I no get time with that one. Na your papa be this o. Where's Obokia? Daddy. Obokia. Oh my goodness. Wa la owa, wa la. Wa la owa. Papa, come on there. Ino ko he ke ya won ẹghẹ na, sọ la owa, tu la owa. Ka de ka de nu ke la owa. Mo la owa. Ẹ la re owó ẹni mọ̀nà. Wa lele na. Fine. Baba, pàdé bí o ta. Ẹ kó mọ ẹgbẹ́ kó. Are la. Fine. Ẹ kò sí ṣọ́nà. Ni ọ̀nà yàrá rí àyẹ̀wò wa. Oh God. Abi, una fa come. I dey hungry. Oh, I go give you food. Sister dey come give you food. Ọmọ na ma wẹrẹ ẹsẹ ti di. Ẹsẹ ti, ẹ o ni ka ka na. Ẹsẹ ti. Iye no. Ẹ wẹ ọna kha, a gha yin ise. A gha yin ise. Ọ wẹ ẹre hama, ama eva ko gha biẹ. Ẹ do ya ta wẹ, ọ ye oze iye ẹse, ọ ye ọmọ iye ẹse, na ghẹ kpogun ne ọ ye ẹmwẹ de a rri ota. Okay. A ma vba gbene nẹ. A vba gbene, esan wẹ ghe ọre vbe otọ. A vba gbene. Ide a rri evbare ne iran na, na la, ọ iran gẹrẹ to ne iran gbọla. Ke de, iran rri evbare iran ke kpao owa nian, a ma hẹn. iran rri evbare nian. Wẹ si, wẹ si. Wẹ si. A yin piri, piri, piri. Vbe nian. Iye wa ya nọ vbe yin. A ma vba gbene. Sister Abies, you sure say those people wey come, na our siblings dem be? Because the boy wey dey especially, e no resemble Daddy o. Ima ba dede kene. Uwa mu ne ima kpao owa na. Iran wa ru gha, gha, gha. Iwan ne iran ru ne vbe igue, uyinmwẹ ne iran yin vbe igue, iran viọ adio owa na. Ine ne iran mu obọ vbọ, wẹ ne iran rre ẹdẹ gbe kan mwẹ, imẹ wa khuẹn fi hẹ iran na. Na now you talk am. You say you wan leave this house for them. Wetin you wan comot for house for them for? If they misbehave, you go put them for their place. Especially that Ibese. No tell am o. That Ibese. Be like say na him mama e resemble, because that boy no resemble Daddy. You no see the girl for inside. Wẹ ma vbe miẹn ne okhuo. Iran. Na small e take hot pass Mommy o. Wa gẹrẹ ma mu ima vbe emwi ma ta na. O wa na. Okay, okay, okay. Like next day, ma. Come down, I tell you. Arogua o. La owa, la owa. Iye baba wa rẹ. Kọ baba, la vbe ete. Kọ baba. Kọ baba. Orhuanmwẹ, orhuanmwẹ. Kọ baba, ọ vbe kpẹ na vbe miẹn egbe sẹ, ẹ na wẹ nẹ, ne I vbe sẹ emwa, ne I vbe do tuẹ wẹ. Wẹ si. Kọ baba, iran wẹ a wẹ vbe etẹn mwẹ ke Ikuere. Iran rre. Ọ na wẹ ne I vbe sẹ emwa, ne I vbe tuẹ iran. Mẹ vbe a vbe kha na wẹ a, ne ima ghi vbe miẹn uwẹ dẹ, sikẹ ne a wa wẹ. Kọyọ, kọyọ. Iran baba. Iran wo dọ. A vbe kpọnmwẹ sa. Kọyọ, ọgbọ khian. Kọ baba. Iran rre, iran rre, iran rre. Kọ baba, iran wo nian? iran ru owa. I gha ma, I gha ma. Kọ baba. Kọyọ, kọyọ. Iran ye egbe rhan ẹn. Egbe wa gha mwẹ baba, as you can see. I can see. I'm very okay. Ena rhie emwi gbe, kọ baba. Kọyọ. Kọ baba. Wa gha rrọọ lele ikọ na hia khian. Wa gha gia ẹre. Aria na kpa nọ. Ne ovbi ẹmwẹ ne ọ na ma. Ọba tie nọ. Esther. Esther, wo Esther. Come, mommy. Bóyá, mommy. Ta gbọnọ ghe rin. Come, mommy. Ẹ o, orí wa hin kú ọba. Ẹ o, mọ. Come, mommy. Bóyá, mommy. Owó ọmọ ẹ̀mí tó máa gbé. Ẹ rí ọ̀nà. Ẹ ti ju ẹ̀mí lágbọ̀dẹ náà náà, ọ bẹ abẹ́gẹ́ wẹ̀ wọn. Ẹ wa ye na, ẹ o. Baba, ọda mwẹ gbe, I wa ye mu ẹmwẹ ẹ o. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Mama, kọ ọtun ẹvbo. Ọ khian ladian siẹn, ọ khian ya de emwi. Ege, I gha khian vbe iran na, ọ khian mẹ ne ọ khian vbe igue. Ẹ do je rriọ. Ẹ do ghi tua kọ. Tama, tama iran. Ege, I gha khian vberriọ. Tama. Ke ne ọ rhirhi rhunmwuda wa make sure wa rẹn ke ne ọ rhie lao. La baba la, ọ ya gu iran guan. Iguan, iguan. Ko wa yo musi musi. Iye, ẹ ni gere. Ko, iran wo wa rre, ẹ na wẹ ne I do ine mu wa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, mommy. Wẹ sẹ, ọbọ gbe. Iya yo ye yo wa mwẹ o. O wa wẹ. Iran ẹ na. Wa zọ ma ne gualọ mwẹ rre kẹ do a de. Ya gualọ wẹ rre. Wẹ ya yo wẹ o. Ya gualọ. De tu wọn wa gualọ mwẹ rre. Ya rre, ya rre. Ya do gualọ wẹ. Ọmọ. Yes, ma. Ko ite oni miẹn ọtuẹn ne kherhe aro ke kpẹ. Ọma rre. Ọma. Ọma rre. Ọma. Kọ, mommy. Kọ, wẹ sẹ, baba. Mommy. Baba, kọ, wẹ sẹ vbe gbe iran. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Koyọ. Ẹkpo ne u kherhe ladian ẹre ka. Isẹ. Kọ, baba. Ọma. Wẹ wo, la wa nu ya wẹ nu. Ọma, wẹ sẹ, baba. Kọ, baba, wẹ sẹ vbe gbe iran. Wẹ la wa nu ya wẹ nu. Iye, baba. Ọtuẹn. Baba, wẹ sẹ. Wẹ re tẹ dia wẹ a vbe ya. I vbe sẹ emwa na vbe uzọla eva ne ọ gberra. I ma miẹn ọmwa rhọkpa, but uwa zẹ sobọ, sobọ, sobọ. Obọ mwẹ ghi a gu nọ kua. Koyọ la. Ẹnẹ, egbe. Etẹna ti ni rọ wa ma hama wẹ. Ama mu da ya, ni ama kha. I hama iran na wẹ, baba rẹ wa hama isẹ emwa. Zẹ dia sẹ emwa. Iyobọ vbe nọ, baba. Esu wẹ kita wa gberra. Ọ vbe a vbe van wa de ni ro. Iya nọ, baba. Iyobọ nọ. Uwẹ wa mose yọ, mose yọ. Baba. Ena ni a mẹ gbe. Koyọ, koyọ. Iyobọ sa nọ, baba. Wa yo. Kọ, baba, ọba. Na wa vbe re na. Kọ, baba. Agba. E ka lọ ni wa. E ma ko ya mo do. Agba ni do. I na gu ẹre. I ya biẹ mwẹ ẹse. I ya biẹ mwẹ ẹse. Ye mwẹ na mẹ. Na mẹ nẹ. Tuti ẹmwẹ. Ee, ọ bẹ wa o. Emwi ọvbehe I tie ruẹ ba. Ọ ghi gbe, ọ ghi mu. Iwevbi ni lobọ ọkpa vbe rinmwian, do lahọ, wa miẹn nian, emọ na ni rre na. I rhie owa nẹ, ẹmwẹ ni rre na. Wẹ ne I mwẹ unu lahọ, ne u gha ye obọ ọkpa, obọ ne I ya mu uwẹ gha biẹ mwẹ ẹse, ekhọe uyinmwẹ ne u ya, ne u lele ẹkẹdẹ ọ gha dee, I gha ye obọ ne I ya mu emọ na. Si iran koko, zẹ vbe emọ ne u gha biẹ, iran, u gha tie iran wu uwẹ. Irẹn wẹẹ, ma rẹn wẹẹ ọ ka gbarọ kẹdua do rẹn uyinmwẹ ruẹn ye, u ma zoghe ba ẹdẹ ima dẹ, ẹ i wẹ ne I mwẹ ruẹ ẹre, ẹ i khọ, ọmwa ne, ọmwa ne iran ye wẹẹ, ẹ i mẹ ọ biẹ ọna, ẹ i mẹ ọ biẹ ọna, ọna ọre ovbi mwẹ. Ẹvbo ni miẹn ruẹ, ọ re obọ ọkpa mu hia fẹ zẹ vbe ikhuẹ. Wẹ sẹ nana, wa tọ kpẹẹ nana. Sẹ wẹ sẹ. Otiti wẹ ya tọ ne baba. Ẹdo wẹ ẹguae vuọn, erha ọba ghọghọ yi. Ivbi owa nọ. A do miẹn wẹ owa na na leba ya miẹn ne ọ rri evbare. Te a ghi vbe fu ẹre, oghọghọ nọ. Ivbi owa nọ, wẹ sẹ. A vbe orhiọn na mwẹ. Imẹ imẹ iran hia khin. Do wẹ obọ ne I ya mu ovbi erha, I ya mu ovbi iye ne I ke ghẹ de ne ivbiẹ. Imẹ wa, mẹ ghọghọ yọ sẹ wẹ ghe emọ na ni rri owa na. A vbe a ghi iran ghi ni ma wẹ a, ẹ danmwẹ ọnrẹn, ivbiẹ na khin ne ọ ma te rẹn hia fẹfẹfẹ ido rẹn. Idobo ra na mwẹ. Wẹ sẹ. I gha ru vbene u khare. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma, ne I ghe emwi ne I mu ye rhẹn. Ẹhẹn, I wa tie ruẹ gba. Dọmọ na mwẹ. Wẹ sẹ. Ẹ ma fian ma na mwẹ. Wẹ sẹ. Uyo. Kaba. Ee, wẹ sẹ. Dọmọ aba. Uyo. Ovbi iye ne u ba. Uyo. Dọmọ o. Ee. Ee, babe. I na wẹ ne I tie ruẹ, ena, emwa hia fẹ, a i wa te ru, ediọn mwa, ediọn mwa, baba, baba, epa, epa, epa. Rẹn wa ya mu ọdiọn wẹ ne uwẹ vbe idunmwu odọ. Wẹ i wa wẹ emwi ediọn mwa. Ọvbokhan, ọvbokhan kherhe te khin. Ẹhẹn. Ma rẹn vbene okhian ghi ye hẹ. Emwi ya ma. Onugbe ya ghẹ ne a ma gberra ẹguẹ, ọ wẹ, ediọn mwa tota kẹ, erha. Ọmọ mọ ẹ ye nọ. Wẹ ya ghi mẹ na, ko ni mẹ je ni vbe otọ, nọ wa ghi vbe otọ. Wa, wẹ, ni gha wo ma vbe sẹ. Ma he sẹ ọdiọn na nọ ta vbe ọdun, ẹvbo ne uwẹ i wa ye na, ekherhe i wa la baba diọn mwa baba ya. Ẹna ọvbokhan hin, dẹnẹ na biẹ ọmwa. Adede, ẹvbo ẹgbẹ vbe yọ, wẹ ma ọrhọ ukpo ne uwẹ ye. Wẹ vbe yọ ni vbe ga ẹgbẹ, mẹ vbe kpọ ẹre nẹ. Ẹ o, ma he kpọ ẹre rriọ. Ẹ. Ma he kpọ ẹre rriọ, Osanobua ne ọ gu ẹre tọ. Isa o, ọ wẹ a vbe tọ. Ẹhẹn, ma wo khian se evba. Uyo. Ọgua, ọgua bun ọvbẹ ki. Ẹ. Ọ wẹ gua vuọn ẹre ọba. Abalọ yi. Eye ma kpe didididi lẹga owa. Emwi iran ya ni. Erha ni. Emwi iran ya ni. Eo. Iye ẹgba ọre ọ vbe do deba ni. Nẹ, ne okpia ne ọ rrọọ. U ma wẹ nọ ni kpa. Okpia yan gu wẹ nọ kpa. Ẹ, ọ te wẹ nọ kpa. Erha ni. Wẹ ivbi iran hia khin. Wẹ bọ ghi rrie. Ọ wẹ vbe kọ ni yọ. Ẹ, ọmọ nọ. Ọmọ kele nọ. Ẹhẹn, ọmọ nọ ya. Ọmọ nọ. Sokpan ọni ẹ o. Ọni ma fẹ. Ọmọ nọ o nọ wa. Erha ni, baba ye ja lo ni. Ya. Ẹ mi unu sa ẹ ti unu sa ẹ. Ọmọ. Ẹ kọ. Wẹ si. Ọmọ wa. Ọmọ ya. Ẹ o. Oyo. Erha no gie. Oyo. Ẹ, ọmọ kan mẹ wo wa. A wo ma yi. Ẹ wo ku ma la. Ọ ghi mẹ wẹ tie ọvbokhan wẹ. Ẹya, ọvbokhan wẹ, ọvbokhan, ọvbokhan mwẹ nọ. Ẹ, egbe ọvbọ ni, ẹ vberriọ. Ẹ ma, ọvbokhan wo. Ẹhẹn, ẹrọ owa, ọ ya de vbe ẹki evba. Erha ni. Koyo. Dọmọ. Koyo. Dọmọ. Erha ni. Iwẹ ni ma vbe sẹ diọ, a ni vbe do gẹgẹ. Wẹ sẹ. Ẹ. Wẹ sẹ epa. Ijare. Epa, baba, epa. Ina mẹ, wẹ ti mẹ baba, de na mẹ ti wẹ. Ọma, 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 wẹ si. Ina mẹ, ya do so do gbe. Ee. Uwe a ya do. Eyo. Bi ka ni do wa wa. Ee. Ọmọ. Ibi ẹvbo wẹ do ni anu vbe kun hin abo dọ. Ẹgẹ, agbadede, a wa ya ẹwe vẹ. Ẹwe, ẹwe wẹ ghe wa re. Ọkọ. Ira mẹ. Ọmọ ọmọ. Ẹwe wa si logi wẹ. Ẹ, agbadede. Ẹ vbe na miẹn ẹre nọ. Ẹ, o khan kiri. O khan kiri. Ẹ, asa mẹ, epa, baba, baba. Wa do khian ediọn mwa fo. I kua egiẹgiẹ ne uwa miẹn vbe uwẹ. A rhie jọ, ivbi ẹka na wọn mẹ gha rhie iran gu iyan ẹre. A te miẹn rẹ, ọmọ mwẹ vbe ru ẹre kherhe kherhe. Iye, I wa do miẹn wẹ na. Okhian zẹdẹ ma ye. I vbe ne I ya rrie evbare ba, emiowo ni wa miẹn ugbọn, wa ẹtin niẹn. Emiowo ye otu. Ne ọ gia miẹn uwu mẹ rrie ọ gia hia. Ọ wa gia tukẹtukẹ, mẹ te sẹ evba ọ gia ẹnẹ, imẹ ghi a gu ẹgui. Iye, mẹ zẹdẹ ne uwẹ ta na, I zẹdẹ họn nọ na. Uwa ba ru na miẹn uwu ọma sẹ owa na, ẹ ti ma wọ ọmwa nukhin. Ẹ ti ma wọ ọmwa nukhin ye. Ghe, I vbe ne I wa rinmwian wẹ. Wa vbe ru ẹe, deba ne ọ ma ma nọ kpa ni, wa enjoy erha mwẹ sẹ nẹ. Wa enjoy erha mwẹ sẹ nẹ la wo wo ye. Vbene ima vbe ọtẹn mwẹ vbe rre na, gi ima vbe enjoy erha ima. Gi ima enjoy erha ima la wo wo ye. Because mẹ ma understand dem ne ọ sunu owa na, la wo wo. Emiowo ni mẹ i sẹtin ye egbe emiowo ni ya rrie evbare. Ya ya zan zan uwu fridge ni. Emiowo ni rhirhi miẹn, ẹ ma vbe ọtẹn mwẹ a ya rrie evbare. Ọmọ kene imẹ na offend ọvbokhan na. Erha uwa tie mẹ node. Ọ wẹ ne I ye obọ kpa mu uwa hia. Vbe I na miẹn hẹ bọbọ na, bọbọ na, ne I wa fi werriẹ. Kene rhirhi na miẹn rhie ọghe erha nọ, ọ fo ne ima hia. Ọ gha vbe rrọọ, ọ vbe a rrọọ ne ima hia. Ọ ma vberriọ ni, ya rrie vbe eke nọkhọn rre. Ọvbokhan ma sẹ mẹ nẹ. Umẹ vbe latest. But I am a big sister. Ẹ ye ne ọ ghẹ Peter. Vbọ kha ẹe? Ọ wẹ irẹn wa wẹ mwẹ. Ya lobọ na, ọ lele mwẹ. Ya lobọ nọkpa, ọ lele mwẹ. Iya, ima ye emwi nọ, e na wẹ, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ na, a wẹ mwẹ ọmwa, ọ kpunu. Iran sẹtin, iran sẹtin du. Ọ wẹ irẹn a wa rhie isa ẹmwẹ otọ mẹ. Hey! Gbogbo ye fo mi. I na ka ghi bata ne ọ gbe ye owẹ, de gha polish ẹre. Ọmọ ne ọ khian di imoto nọ mwẹ ẹmwẹ kẹkẹ. Wa jeje. Eo! Hey, mi wu gha miẹn. Iye sẹtin kpakọ nọ rri o. Pastor. Igho yo te rre o. Pastor. Agba lọ mwẹ rre na o. Pastor. Pastor. Yo gha ma. Ma. Yo, ko la re do tota, do tota, do tota. Ma na master, yo, ma ko. Like un wine outside. Iwu, ẹ de, ebi ye wẹ vbe agbọn a, iye ma wẹ gẹgẹgẹ, ọ solid. Ẹ, ọ ma na ma. Iwu kọ, tẹmẹ, oyọ tẹmẹ na hin. Ni ye leti vbe ẹghẹ ni. Iwu, ọ wa wan fo ni. Kọ Esther. Kọ. Iye mẹ, oni to san ghẹ. A, wẹ gha legie vbo to. Wẹ gha te gie vbo gbe ni. Iya, alibono a. Iya, ọmọ mose, ọmọ zọe, wẹ iyekhe zie. Ogiuwe wa ri ọmọ. Akhirijọ. Akhirijọ. Kọ yọ. Pastor. Aye ola re si kẹmẹ egbe. Pastor. Ose na tie na. Ose na wẹ na do miẹn mwẹ. Lare si kẹmẹ egbe ra gho gho na. Kọ. Pastor. Kọ. Mose gbe. Yala wa na ẹ na ta vbi vbale. Yala wa. Ọkẹkẹ na wa wan yọ yọ nọma. Iya gbọ. Ọga, ẹ wọ ri kẹkẹ. Inu ka wọ. Imẹ ọmọ katọ i wọ tọ ẹ lọ fa lu finish ẹ. Sister yes, very soon, me sef go come dey speak with you. Eh, wa mi ene ne bi ni speak. You know say e don tey when I come now. Me wan dey speak Benin. You no see the way you dey speak am, you just, the thing just dey go, you just dey go, you, daddy, everybody just dey speak Benin. Me now, I no sabi speak. I dey hear, but if I wan speak, e go dey hook. E dey hook. Hold up dey road. E don tey when you come. When you come here? No be June, no be you come. Na June I come. June na you come, e never reach 5 months. Na e be don tey. Don tey. Eh, 5 months don tey. Sister yes, June never tey. June don tey. Hey! I don catch you now. So, what do you hear? This I know here. Oh, okay, well, you can't be your house. No try yourself o. No try yourself. I mean, they poor for. What you catch? Wetin you catch? Una go dey, no do at all. Investors do business. You no dey go for, you no dey come back. Ogun, ẹ wa ya tie. Wa gogun igbe nẹ. Wa gogun igbe. Esa Yoruba man. Wẹ na BS. Kekere. Ebe yan, no ke Cotonou re. Ebe yan, no ke Cotonou re. You just spoil my bar. As in, no, we don't. Koghe abuse no man la wa ogun. No shook hand for my eye o. Ogun go kill you. If I leave this family house now. Epa, ya ke wu ẹ ma. Eh, you see bastard! You see bastard! Oh, God. Baba there. Epa, go! Go now! Go now! Go now! Ọrọ lori pamo. Don't spoil my mood. Who kill your man? Get the liar! Yawo baba. Apa koko. Wa kpa. Eno sunu vbe California, ọ sunu yu wẹ na. You are crazy. Oh, God. Na mẹ ọbokhian. Ee. Oro nẹ. Ee o. Kọ. Ma miẹn ma ni te a gualọ. Wa zozo kua ma miẹn. Nene. Eni mẹ miẹn vbe owa na ọkpa dinọ mẹ. I leba ẹre nẹ, I na mu uhunmwu mẹ ye erhẹn ni rhan uhunmwu mẹ. I ghi rrọọ ẹre, I na wẹ ne I danmwẹ. I ghi danmwẹ uhunmwu mẹ baba. Umẹ ne ọ rrọọ, ọ gia ghi biẹ. Iya, ẹ ru wẹ ọ yo mwẹ yọ. Baba, ẹ mu mwẹ ne ima vbe uwu ẹre ya re ne a kota na mẹ. Ẹhẹn. Ama wa, wa ghẹ ghẹ ne u ya tuẹ, u mwẹ yọ, wẹ vbe yu mwẹ yọ wẹ na. I ma yu mwẹ yọ wẹ na. Ẹ, u mwẹ i wa lala vbe. I ma rẹn na mẹ. I ma rẹn. Ọkpa dinọ mẹ. Ọ mẹ yi mu mwẹ ni eno dẹ, mẹ ma rọ vbe. Wẹ khian unu gun ya ghẹ. Bo mẹ i wa lala ẹ. I ma rẹn na mẹ, do ghẹ, emwi na orhunmwu ọkpa miẹn, ẹyẹn ne orhunmwu ọkpa miẹn ikpin, lare baba, a wa vbe osẹ, a tie ẹmwẹ na de vbe biẹ. Do ghẹ. Wẹ ya dan. I ma rẹn o, de ni wan sọn vbe do tu mẹ ni wọn mẹ o. Ọni ma concern mwẹ. I wa mu ọmọ ni rria. Wẹ ma i miẹn emwi vbe owa na. U ma i miẹn emwi. I gha i zẹ lo wẹ. Erha ne u rhirhi ne iran mu ya rria khian. Erha iran mu ya rria khian. Wẹ, vbene I ji mẹ rre owa na, wẹ erha imẹ hia vbe khu wẹ vbe owa na. Erha imẹ ọ hia khu wẹ vbe owa na. Uwẹ i re ọna, uwẹ lele ẹre sẹ yi mẹ. Wẹ ma i miẹn emwi. Erha imẹ hia vbe khu wẹ vbe owa na. Ma vbe ọtẹn imẹ ọkpa hia rre owa na. Ya khama uwẹ wẹ, mẹ ọmọ odiọn vbe owa erha mwẹ na. Ma i miẹn emwi, ya i zẹ lo wẹ. Erha ne u rhirhi le, erha iran mu ya lele, ya mu ẹre rria khian. Erha iran mu ẹre rria khian. Sabe, wale, digo mami. Sabe, digo mami. Eh, digo mami. Sabe, digo mami. Digo mami. Wẹ wa ke lọka baba na, ma ba digo bu ba ige wẹ. Nẹ. Digo mami. Nẹ lu sazẹ. Yes. Sazẹ ma gbọn. Yes. Iye dẹ mi. 5 00. Okay. Oh, master, yeah. Iye wa sunu. Yọmọ! Ti igun wa! Iti kamiti ọna wẹ. Ah! Ba ọna baba na wa ke lọka ni, lọka bẹdi, ọna wa rhie one five igho. Iye si ẹtẹ ne ẹwẹ ya ẹbọ ni igho wẹ. Ija. Imẹ ma wa oge oge ogo na, ma wa ya ma la uwa me ya zazan mu uwa rhie ke lọka rhie igho. Me te lo kpọmọ ladian mẹ, I de lọka igho ghi rọ, bọbọ na yẹn yẹn khian ru lẹkpa. Biko mẹ. Ije na gogo. Ọtẹn na ra o, na gogo si ẹkun ẹ, ẹ yẹ wo wo yan go. Fẹ na biko mẹ kọ ni mẹ, wẹ fi ọba yọ gbo. Wẹ fi ni gogo. Wẹ fi ọba yọ gbo. Ẹ? You know me, 1960, people want key. Ọmọ ni gogo. Ọmọ ni gogo ẹ jẹ. Ọmọ ki le ro nation vbe 1960, ọni ma kan mẹ. Wẹ fi ọba yọ God forbid! If I thief am, belekete. If I no thief am, belekete. Who thief am na you stand for body. Me. Me, I no thief your money. God forbid! Belekete o, ma go. Sister, sister Mary. Okay. Come. Ah. Sister Mary the thief. I am actually thief? God forbid, not me. Sister Mary, what yeah. I tell you for it. If not my papa wey, eh, I'll treat you for come. But now I'm mad with my sister. Oh, sir. Sister, sister, sister. Osanobua can treat her fuck up, ma vbe woman nọ rhie igho nii, Osanobua tobọre treat her fuck up. Rhuẹda, ne uwa wa jẹ na, ne uwa jẹ na, ne uwa jẹ na. Ghe, I fẹko ru vbe nian na. I ru vbe nian na, I just about to order ya igho uwa. Iye! I wa fẹko gu uwa. I cover ah, I dey look you. Igho uwa. Igho uwa, igho uwa. Ire ghe wẹ. Osanobua can resolve that, uwa gbe ne uwa jẹ na. Amen. Iye! Sister! Ya ye da me uwa. You this woman, papa, papa. No this one, you. God forbid. Me, I tell her. Nobody go fit spoil you. I know my God. Sister! Sister! Na better I look o. Wẹ a rhie kenu wẹ rhie na, ngu mwẹ la uwa. Oh, just put my mood. Ne wẹ egbe di mo khuo ni ma trust ẹ. Just put my mood. I wan talk to you, ma, o. Wa gẹ a ti dọla wa. Be na uwe. Eri a kian uwe, in Jesus name. Amen. Be na uwe. Eri a kian uwe, in Jesus name. Accuse all my, igho nu, igho nu. No! Poor people. Bad people everywhere. Na iri ni ka mo ya. Wa ni na. Ije de kue, ikue, ikue, baba. Iye. Keni di gho me yin ya ya rrie na, ya do me vbo rrie. Ami ya dun mi. 4000 ya wa rrie na, 4000. Ikue. 4000 ọmọ bọ wẹ. Ọpọlọ. Ai, me du ọmọ yi. Ai, me du na na, lare, wẹ vbo. Ya tie mwẹ ya, ya tie ni kẹ gbe. Iyo, baba. Wẹ ni ya rhie igho mwẹ ra dia. Ma na, e tie gun mwẹ. Ami o. Ha, what happened, Polo? Kia gi vbe rhie otọ ni du na, ma gi vbe akhian na hẹ na. Wẹ ni a lare, wẹ ni a lare, a miẹn otọ ẹre. Ka baba. Yan ẹn. Adọmọ. Lare, lare. Baba. Wa da ho. Ghe, ọtuwa, iran wẹ ya do igho rhie 4000. Wa rhie igho vbe ẹkpẹ ẹre. They thief your money. They thief your money. Wa rẹn ọnii, vbene wa guan na yan, igho ni wa wa rhie ladian. Ọ wa wa ne igho ni gue, ọ wa rre emwa nian. Your yansh go go lost. No go give your yansh to all these people o, all these witch levels. Then later you come say yansh no dey again. Baba, you really know me ta. Ọmọ ẹja tó tó pa ìmọ̀ àjọ yẹn wọ́n máa lọ sí bò wá náà, ọdún láàrin náà. Ọmọ ọmọ yìí. What do you mean? No, I gualọ, listen to am. No listen to am. I gualọ wa igho ni Yoruba. Wa ya awo. Listen. You and your sister dey this house, if money no know. Abeg, Onise. Mommy, thank you. You don do. Go. Dase japa. Dase japa. Japa. Now, tell them what the Asia tell. Yes. The bastard. Una go wash the cloth finish. Then wash am finish. Daddy, Mommy, I no dey respect una because all these people, the way they dey do person for this house. Don't do it, don't do it, don't do it. See, Daddy no take this money o. Mommy no. Daddy no. Dem no wan talk true. Daddy no good. Daddy no good. Mommy no make sense. No make sense. Mommy no dey take sense. Wenu, wenu ye. Wenu mo se na na ke na. Wenu wa ya ye me. Mo ya ye mo se mo se. I gualọ ezọ, I gualọ rọkpa. Taba nọ ghi wa ma mẹ. Mọmi Rọkpa na uwa. Wa jẹ na. Ọ wa kpa vbe ọdin. Orhi mẹ. Ọ mẹ vbene ọ ghi ye ẹvbo owa na. Dede wẹ, Onise, dede wẹ leke. Ọbọ na, ọbọ Onise, na Onise, akhuẹ Onise. Ohẹn dia rhie otọ, ohẹn dia rhie ye ukhun. Ọ ma, I mẹ wa ya wi mẹ bẹghe vbe ẹdẹdọ, vbe ọ wa ya rhie mẹ one five vbe uwu lọka. I ma ti gun iran vbe ọtiọnrẹn si mi igho nii. Ọ ma, ehia, ehia, ehia. Na gbe ibiẹre, na gbe ibiẹre, na gbe ibiẹre. Wẹ tie iran vbe ọtiọnrẹn. Ọkhọn ma rhọkpa rre owa, tie iran ne u tama iran wẹ, emwi ma wi vbe owa na dẹ. Wa le nọ do zagha vbe owa. Emwi ne iran do gha ru, ya do gha gha igho nii, de izọla izọla nọ, ọ mwẹ igho ne iran do gha rhie nii. Ọ gha biẹ ẹse ne ọ rrọọ, igho na, ya gualọ rhie nii, ya do gha gha igho nii ẹmwẹ na. I gualọ emwi ne ọ zagha vbe owa hiehiere. Ọ ghe u gualọ emwi ne ọ zagha vbe owa ni wẹ, igho gu igho a rhie nẹ. Ẹ i tu ma ta ẹse. Vbe wẹ a wu ẹvbe nian na, ọ vbe he ọ je a wi. Ẹ ghi wi, uwa, ọ nọ wia. Ẹ ghi wi. Wọn ma la, I gualọ, I gualọ ta nọ gbogbe. Onise. De wẹ vbe question na.